इक बारी इक साधु कुत्ते गी आखदा कि तूं बड़ा वफादार आं, तूं इंसान दी बहुत ज्यादा वफादारी करना, पर तेरे च त्रै कमियां बी हैन। ते कुत्ता पुच्छदा कि दस्सो, मेरी त्रै कमियां केह् न? ते साधु आखदा कि सारें तो पैह्लें कमी एह् ऐ कि तूं जदूं बी पेशाब करना तां तूं दीवार उप्पर करना जां किसै चीज उप्पर करना। तेरी दूई कमी ऐ कि जिस बेल्लै बी तूं कुसै भखारी गी दिक्खना तां तूं भौंकना शुरू करी दिन्ना। ते तेरी त्री कमी ऐ कि तूं सारी रात भौंकदा रैह्ना ते लोकें गी नींदर जेह्ड़ी ऐ ओह् खराब करना। एह् सुनियै ते कुत्ते ने आखेआ कि जेह्ड़ी तुसें मेरी पैह्ली कमी दस्सी कि दीवार उप्पर पेशाब की करना, ते ओह्दा जवाब एह् ऐ कि में सोचना कि होई सकदा इस धरती उप्पर कुसै पूजा कीती दी होऐ ते में उत्थै पेशाब करी ओड़ेआ ते ओह् धरती भ्रिश्ट होई जानी। एह्दे आस्तै में दीवार उप्पर जेह्ड़ा पेशाब करना। दूई जेह्ड़ी तुसें कमी मेरी दस्सी ऐ कि तूं भखारी गी दिक्खियै भौंकना शुरू करी ओड़ना, ते में इस आस्तै भौंकना शुरू करना जे भखारी एह् की निं समझदा कि इस दुनिया कोला ओह् मंगदा, ओह् की निं उस भगवान कोला मंगदा जिसने उसी पैदा कीते दा, ते जेह्ड़ा उसी ओह्दी गरीबी गी दूर बी करी सकदा, ते फ्ही ओह् इʼनें लोकें कोला मंगदा फिरदा। ते त्री कमी जेह्ड़ी तुसें दस्सी ऐ कि तूं पूरी रात जेह्ड़ा भौंकदा रौह्ना ते लोकें दी नींदर खराब करना, ते में ओह् इस आस्तै करना कि तुस जेह्ड़ी भरम दी नींदरा च सुत्ते दे ओ ते जागो ते उस प्रभु दा जेह्ड़ा नांऽ लैओ जिसने तुसेंगी इस धरती उप्पर भेजे दा, ते तुस बेफिक्र होइयै उसी भुलाइयै ते सुत्ते दे ओ। तुसेंगी एह् क्हानी कदेही लग्गी, कमैंट करियै जरूर दस्सेओ।